Hati ningonza nkwoleke nukwo Sitaani ekanisa nagisiisa ata, nagitandika ata. Ningenda kuhereza ekyokurorraho eky'ekanisa nyowe yenyini nambere nalindi. Omu ekanisa egyo caali musaija onu bamweta Pastor Alfred Alleluia. Akaija yatandika ekanisa hanu mu kiikaro kya Butebe, kya Butebe aho. Hati ningonza kukwoleka nukwo baamutiire hansi. Omu bwire ogu obu yali natandika, baamusindikira emisambwa. Bakamusindikira emisambwa egyo esatu. Mukama asiimwe. Emisambwa ei nkubazaaho otagira ngu nizo ziri bantu ba buli kiro, noorubata nabo bali Abanefiri aba mbaire ninkugambira aba mu kitabu kiri eky'Okubanza, esuura 6, orukarra rwa 4. Hati bamusindikira abo, omu ou bamusindikiire bamweta Pastor Mwesige. Mbamweta Pastor Mwesige. Owa kabiri bamusindikira ondi, mbamweta Kirungi. Saaha zinu akafooka nawe pastor ogu Kirungi, nawe akefoora pastor, mbamweta Kirungi Robert. Ogu yateeraga enanga, hanyuma naateera enanga. Bamusindikira ondi, mbamweta Kwekamba. Hati abantu abo baija batandika, aija atandika caali omusaija ekanisa, abantu abo nabo baija, mboleka mbehayo, mbaheereza nawe. Kandi kunu nibo abanyanzigwa be. Obu ningonza nkwoleke nukwo ekanisa Sitaani akugiseesa. Hati obwire obu bwahikire, Mukama andeeta, angamba, "Genda otandike osabire ha kanisa egyo." Ntandika ngya, ntandika kutebeza enjiri, ntandika kutebeza amazima, kwoleka amazima, caali omusaija wa Ruhanga akaba atandikire amazima, ogu ou bakweta Pastor Alleluia Alfred. Hati egyo emisambwa ei bamusindikiire, etandika nemutwara mpora, nemwimukya orutaro mu mwoyo, nerwanira mu mwoyo n'omu mubiri. Hanyuma kunu mu mubiri, tekukwoleka ngu ekwineho orutaro rwona, kuli mu mwoyo, orutaro ruliyo. Hati omusaija ogu bamwine, bamwine. Hati nubwo Mukama antuma, andeeta ha kanisa okwesengereza n'okusaba n'okutebeza enjiri, okumuyambaho. Obu naizire, ogu omusambwa ogumu, ogu bakweta Mwesige, gurugamu. Nubwo gwarugiremu, habwokuba ebisuba byagwo bikagya ha musana. Hati obu gwarugiremu, gwagenda gwatandika ekanisa eyagwo kuli mu Kaburara, kuli haihi na Mbuzi mu Kaburara. Hati onu omusaija, ntamanya Sitaani obu apulaninga akatego, plan A. Hati plan A obu eremere, hati egenda ha B. Hati B, obu tukaba tukyali aho, haroho ondi yali pastor w'ensinganto bamweta Pastor Kwekamba. Ogu nawe Yesu akamunyoleka nagwo musambwa, Munefiri. Akagenda hati nawe yarugamu, yagenda yatandika ekanisa ye kuli amagenda Mukonomura. Amagenda Mukonomura aho aho mu Kaina, ha rutindo, yatandikaho ekanisa. Hati ogu obu yarugiremu, hati hasigaramu ogundi omusambwa. Yesu akagunyolekaho, ogu ou bakweta Kirungi Robert. Yesu akamunyoleka nagwo ogu musambwa. Egyo yoona bakaba bagisindikiire ogu omusaija, Alfred Alleluia, okumuteeka mu rutaro okuhikya